ڈکال بے پری نا شکار مرسا ضلع سوراب نا ہم کہ ارے ہرا میژدار آکو او ہم کافی پریشانی نا شکار مرسا ٹو اور ہندن کہ ارے نن چکین تو بھلو کچ اسے ٹی میژدار آک ہرا اریر اوتا کہ ارے دا کہ ارے میژدار آک ہرا تینا مال تے سنبھالنگ کہ تینا زندگی ءِ مکمل صرف کرینو، لیکن ایلو کنڈا کہ ارے ڈکال نا ہرا خدشہ مننگ ٹی یا بے پری نا ہرا کہ ارے خدشہ ارے۔ ننا ہرا کہ علاقہ مریک داڑے مطلب دیہاتی علاقہ او، داڑے مطلب زمینداری مریک، ایلو مال مویشی مریک، ٹھیک ہے، داسہ ننا ہرا کہ علاقہ ءِ داڑے زمینداک مال مویشی نا ذریعہ ٹی تینا زندگی گزر بسر کیرہ۔ داسہ تو اوفتا مثال کہ ہرا مال مویشی ءِ اوفتے ٹی اسہ قسم نا وباس بیماریس پھیلائنگانے مچا انت ضلع ٹی۔ داسہ ہرا لائیو اسٹاک والاکو خیر او انت ہرا میڈیسن آک اوفتے فراہم کننگ ٹی او، لیکن گڑاس ہندنو میڈیسن اریر او اوفتے ہلنگ کننگ کپسہ، بھاز مہنگا انو۔ ایلو ہرا کہ ننا دافتا فائدہ دادے کہ دا ننا زمیندار مریرہ، دا علاقہ نا بندغاک مریرہ، دافتے مطلب ہرا زندگی مریک ہندافتا مطلب زندگی چلینگک، پین ہچو کاروبار ماروبار دا افک ننا علاقہ غاتے ٹی۔ ایلو ہرا کہ ڈکال مریک، خشک سالی مریک، اسٹ تو ہندانا ذریعہ ٹی بھی بیماریک پھیلائنگرہ، انتئے کہ پھر مفکک، ہرا کہ ساہدار مریکک، اودے ہرا خوراک ءِ او ملپک، انتئے کہ زمین مچا خشک مس تو اوڑان نئے بئے بوچ اس ہچ اس ترکپک۔ مطلب ہرا انتاکو، دوائی آکو، ادویات آکو، اچھا، او ننے اوفتے لائیو اسٹاک والا اگر فراہم کے تو بھاز مطلب مالدار آکو اوفتا مالک بچرہ۔ ٹی او میژدار آک کہ ارے داتان کافی پریشان مسنو اور اوتان دا پاننگ ءِ کہ محکمہ لائیو اسٹاک ہرا وڑ اٹ مالو ہنوکا کہ ارے ڈکال آتے ٹی کہ ارے زمیندار تے یا کہ ہرا میژدار آکو، میژدار آتے سپورٹ کنے تو ہندن کہ ارے دا وریکو ننا کمک کننگ کہ حکومت بلوچستان اور محکمہ لائیو اسٹاک بایدے گام ہرفے تاکہ ننے ہندنو خوراک سر کے ننا مال تے کے، ایڑ تے کے، میڷ تے کے، اچ آتے کے، خراس آتے کے، تاکہ نن تینا کہ ارے زندگی ءِ ہرا خوشحال انگا وڑ ءِ نن ہمودے تیر کین اور ننا کہ ارے مال مویشیک کہ ارے ڈکال نا وجہ غان مختلف بیماری تا شکار مننگ ٹی او، دا بیماری تے ٹی ہم کہ ارے ننے کمک ایتر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔